Untúul sáabin. Ump'éel k'iine' untúul sáabine' tu bin ichkíil ich ts'ono'ot. Táan u bin xíimbal yéetel u amigos, untúul k'éek'en yéetel untúul baj. Ba'ale' ma' u yojlo'obe' yaan untúul kaan kajbal ich le ts'ono'oto'. Ta'aytak u k'uchulo'ob ichile' ka tu yilo'ob le kaano'. Le kaan túuno' tu ya'alaj ti'obe' yaan bin u jaantiko'ob. Ba'ale' le sáabino' tu ya'alaj: Ko'ox meetik jump'éel trato. Wa teen kin k'uchul táanil tu táanxel jáal le ts'ono'oto', mix tan a jantko'on. Pero wa teech ka yáax k'uchule' ka jantko'on. Le kaano' chéen tu che'ejtaj tumen leti' tu tukultaje' jach séeb u báab. Pero le kaano' ma' u yojle' le chan sáabino' jach máan séeb u báab. U mejen amigos le sáabino' tu ch'a'ajo'ob sajkil, tumen ma' u yojlo'ob xan wa le sáabino' ma'alob u báab, tumen chéen ku yilko'ob u yáalkab yéetel u na'akal ti' che'. Bey túuno' le sáabino' tu ganartaj le kaano', ma' túun jaanta'abo'obi'.